Mahmud Ataş, Tirkî nomê mi Mahmud Ataş. Zazakî zî von Mahmud Mih Dawid. Hale dewicî şima zon, nomê merdim zaf ona dorî nivon. Vaj Mihemed Dawid se çu hen zaf nisnasa, von Mih Dawid. Mih Daw Îsê tira von. Otir von. Pali dewê Ardrîk ra wo. Ser mi kot da 57. Mi mekteb, hosir mi mekteb wend. O hosir ma xîret kerdêne, ma Tirkî bimusi, nîştiş bimusi, o wendiş bimusi. Yanî çî ma ewib, xîret ma ewib, axir ma zor musê musê binê. Ma ponc heb way, ponc heb birê. Dewij ma feqîrî, pîyer feqîrî. Yanî bînatî feqîr û zengîn zaf ya ferq çinî yab. Zengîn qatireyî bî, astareyî bî, feqîr hereyî bî. Çend he, ma pê çine îdara kerdîyen, merdim en zengîn ya 9-10 heb bizî bî, ci di mongeyî bî, ê mongeyî ona qijîk, seyîn ê cîns nî. O ca ma nêdîya. Na do ca bidên ma se çi rê ma bacaron. 9-10 wîç bezirê ma bi, bezire inkî tira vin dönüm. Ma vatîya filan kes 10-15 wîç bezirê yi est. Tikê awî, tikê bij. Awî bina qîmetlî. Uca ca ma nêdîya komik zocîya, kê ho girot ome bacar. O bîn iz na rê gerek bizocîya, ew uca mindîyen. O ê bîn iz eskere kerdîya zocîyen, ekserîyet ma vir eskere zocîyen. Eskere kerdîyen, keye ra şîn cîya, omên bacar, omên, onîyen qey sarî xwu, otir otir ma pîyer omên bacar, ca ma nêdîya dor. Merdim kire heta dinya de şima pîyer zon gerek bixeftîyo, bicîyo, qijî bin pîl, qijî xwu don mekteb, qij xwu gerek bizewej, ya heta emro merdim gerek bixeftîyo. Ê konca îdara bise gerek şêre uca. Ma zî otir ke ma amê bajar. Pekî Mehmûd abi, ina, in şîîr bî şima başla kerd hê nisin, hê vûn, in sosyal medya. Şima çi ona başla kerd? In eşq çara ona ome şima? Çend siro şima yê ona hê vûn, nisin? Wele nîyozin çara ome se mi çi zaf toyê fehm nikerd. Demek sirîz binê vîyert heta çiras ponc, 50 serre ma kot îdarî dim, ma kot xebat dim. O ma bî teqawit o, ê çiqas sir şin, ê sir virîn kun mi vîr. Dadî kuna ma vîr. Yanî ey kun ma vîr, ma pê qehrîn, feqîrê înson ma, dadîyê mi zaf feqîrê de, ona kun mi vîr, zerrê mi dejen o. Înternet yo çend embazon, Zazakî yo çend binê nîşt, yo tarîqid, o nîşt vatîyen o mi gueştarî ke, mi binê xeyal ke, mi va nîya in Zazakî in şî gire bina rind bonîyo. Eceba ez nişken yo çî viraz. Û desta ma xeyal ke yo çend kemê mi ey pîye mi girot kerd vîdo, mi key vira embaz pê ridî û uca ma hê dewam kîn. Aya feqîra dona mi vatiş. Eyîg mi sinasin zonê yo winir mi çinîyo, zaf yo winir mi çinîyo. Heta çiqas sir şin verra ê merdima kun mi vîr. Mi niva dadîyê mi kuna mi vîr, feqîrê cîrûn mi kuna mi vîr. Hena ne dadîyo ma, cinîyo ma. Yanî Allah bizon, ey dî ey bizon. O kun mi vîr, ez ti vat hefta yo di yo çend rê kiye nişan ra xeyal ken, hesir pelqîn mi çim, ez zerrên bina teng o, ez pê qehrîyan, zaf ezîyet dî. Cînû ma zaf ezîyet dî sey cumyerdon. Cumyerdon xebat tinya bi. Cînû narê o adet ma binê xirabin, xina xirab cînû heqaret kerdîyen, vê xur, kêno xur, ê cînû heqaret kerdîyen, teksiz kerdîyen. Şeqeznên, o ey derd kun mi vîr, ê derd hê dun mi vatiş. Mi niva, hendiyo winir mi çinyo. Dewij mi pîyer mi sinasin. Zaten heta hema ra yo yo von en, heta par yo yo meşnawt, yo yo dewij ma vatyen. Dera enin sinî wo ho nistan, cê yuna ho nistan, wo wona, wonan. Ey mi niva, ê derd hê dun ma vatiş. Kerdyen. Pey Mehmûd abi, ez û yo bina derd gerûn, feqet semedê dê kara, özellikle en zaf şima ina tesîr dek zîyed. Yo şîîr şima zî est, eger şima mar bûn se ma pê bin memnun. Şîîr dayê ez zaf nişkên bûn ama ez binê bûn heta eşko. Dadîyê mi 52-53 serre wefat kerd. 11 heb qij cir bî. Qija virêniz Qija virêniz yegaz cir bî. O hin çend sir capê hin kotên rehatê wefat kerde. Allah erd hend emir da ci, Allah rahmet ci bikir, merdimû şima zî pa. Babî mi pê seser emir ke helabên mi va. Babî mi çimî toyt nimend. Heta ma zonên zerreyî şina pê, ma ponc biron, ponc way û ponc zî vêwon. Pîyerin tiye di sira cir xizmet kerdîyen. Yanî heta emir xwu, xwu rê heyat vîyarna ra. Û heta yo rê aşmê sibatî nîyoz hin in pêra ona nawe hêşt serre bi herhalde. Va zerrê mi şina engur çê, engur esta. Ez Xarpêt ra gêron, gêron hin mi va ez şîr Malatî. Malatî benna bacar gird, uca muheqeq ez vênan. O ez hin şîn uca, îtya yo ca kot mi vîr, yo manav, ez şî uca, axir esta engura qirmizî ma tira vatîyen. Meya girot berd, yanî ma toy, çimî toy mend nimend. Feqet dadîyê mi feqîrêd, ya emrê feqîrêd şi. Him ez, mi niva hela vên babî, babî mi zî va mi heqar kerd cînê xwu, cînê mi vay des heb cîno kerdîyen. Şaqaznên, kiştîyen kuên, mi semîn ya yo şî virêşt, nişt mi va, ez eşko ser şima binê ona. Dayikê mi, ti sek şiya axiret, ez qic bîyo, nehşî bîyo o wext. Babî mi zî her uca omed bi het. Ma pîyer uca yîn pîyeser dayê, recê qeyomet. Ma zaf bed bê dayê. Ti zona ma ko çi hal î? Ma bî zengîn, bî war mal î. Keyo bîno nişin, nikên di xebî û di qal î. Raşonon iz nişin dayê, nîyekê ap, nîyekê xal î. Tu bastîyax di girotîyen pircin û serad. Tu tirkî nêzonên, zaf vaydên tu çerçî qad. Tu dên ma zaf rêt tu nimindîyen yo hebê zad. Ma enkê hêl ra kontat windayê, şin heta çi rê yad. Derd ez kerdo pîr. Ti zaf kena mi vîr. Çunkî nîye bal ken hêr, nîye nişan qatir. Nîye kinco, nîye firaqo şiwên pê distîya îr. Nîye toxmon ser, nîye alawin mîr. Key ez tira vera taxtey xo tîr dayê, bi sinî dest xij kerd pîr, ti zaf kena mi vîr. Derd ez kerdo pîr. Ti zaf kena mi vîr. Ço enkê nîye yega romen, nîye kê ber. Nîye percîyen kîn, nîye virazin çarver. Paştê tu ra misafir akerda ber dayê, zaf rê qalêt bikerd emê mina dîlber. Tu balîşna dên ma kerranên xwu berzîyena. Ço inkê nîya kinc fel ken, nîya lakan derzîna. Nîya adir kin wi, nîya o kin germi pê qazonîya. Bî kota zerrê ma tixtor iz nêzona dayê, derd ez kerdo pîr. Ti zaf kena mi vîr. Ço inkê sêt pê nîyozin viraz kelle. Pê desto xwu ra virêştên pilas û gale. Zazakî qal nikîn kun ra heta yere dayê, vê wisirî ra vona gel burê hele. Derd ez kerdo pîr. Ti zaf kena mi vîr. Tu non kuryek werdîyen, den ma non xele. Inkê non pirno sipî herzin dere. Bî embazî o bîno pisîngo merra daha ez şîr kumê bikir kerre. Derd ez kerdo pîr. Ti zaf kena mi vîr. Weta yo cumîyet biminse xo dên per. Inkê erme dûn mar ma peyser dûn er. Ço nişken xwu tîyo sinîk ma se kuen per. Ma noftin qal bikiri dayê, ma bî la, ma bî ker. Derd ez kerdo pîr. Ti zaf kena mi vîr. Heta ma girot dayê cinawirino heşo. Qij inkê noftin şîr tevera bigêr reşo. Tu pîzê ma kerdîyen da sir sibê têş tarê şo, mi zaf rêtî dayê, tu kota ra vêşo. Ez qehrîyen, tarî di bermen, bîyo sey keço. Derd ez kerdo pîr. Ti zaf kuna mi vîr. Tu kaşo ra gezi çinên lîr bîn, ma enkê wîn cem bin xu era lîr kên. Zengîno dehwet kên, feqîro xu vîr kên, dayê var newe vecî, hakon nexşeno kên. Derd zaf dayê, kom vac, kom nivac. Ço goştarî nikan dayê, ez derd xu cir vac. Ez ha teqena. Ez ha fatsîya. Dayê, derd ez kerdo pîr. Tu zaf kuna mi vîr. Gencê ma sinî vîyart. Gencê ra ver esas qijê ma sinî vîyart. Ma ser qijî ona dêko ma qal kerdîyen, bayko ma qal kerd zerrê kî rê rê. Vatîyen, dêk vatîyen, finon ona binê qal kerdîyen, vatîyen, finon cinî binê rahatsiza, niweş a, nare bayk mi vatîyen çiz niweşa. Ona binê derg kerdîyen se, dadîyê mi vatîyen, nela niweşê qijî ha. Hema fehm kerdîyen. O inkê pekî, inkê sekîn, aya cinî, aya veyê ma ya, wayê ma ya, dadîyê ma ya, ona binê pîze bêlu bikerê se, hin kê bay xu nişîn. Çê bay kê bimên se xuna kîşte bikerên ci, çîyo hera girotîyen pira, ona tira remên, heta cir o qij bi. Pekî inkê sekîn, hema qij ho rehm dêk do, hema gwîna, hema wu doktor bêlu ken, o xu kîn xax, şin tixtoru, tixtor weşîr dun înternet, dun îtya, dun uca, ona ez onyan wezît in genco inkê ra, ez ew aqil nipernen. Ma qisê qijî dêko ma, ma vera zaf çî nimityen ba tiyê, çünkü non xela zaf qîmet nîb. Ew bacar ra yo non somun bimên se, hêv ma rêya viryen sinîg ma dî, ma va ya Rabî, ini çinêw? Cennet ra ma ini çinêw, ma pê o non xu werdyen. Ma ver non nimityen. O qij dêkê xu ra ben. Şin hema qij nimo dinya. Eyîz bêlû kîn, ek kêneya, laceka, tamam eyîz wa bêlû kir, hadi ma ana tehemul kerd. Biraryan zerrê wadî ê qij xemelnin, balono, erebo, ek lacak se, ti ona şin, ti şin zerrê kî, ti vaqê yona dinyaya. Yanî ona za, mi niva cara ona merdim aqil pernan. Ez nişkim bimis in adet inkê. Ez o xazê xu ma ona demek no deserre. Miyon dod ma gungula girota, ma şî têra, ma hey gulaş kin, yo bîno qerp xur kin, kin war. Aha weta yona xal mi ome. Misê Xacî tira vatîyen, herê xo bar kerdib, velg bar kerdib, o tu vaj hendê bar herî yi girotib wi. Derze şib vera, o cemê yîz pirê sekmo bi. Sekmê her kes nîyozon çinê sekmê, sekma velg birnên, o zîyedûnê yi ma ona dare dên pire, pil kerî, ey kerîyen kuelî erya nên ta, ona ehendê, ona wîrd pir yîz pij. Senîk çim şama ona binê bi nizdî, ero va mi şima qirbon xo key. Yo sekme virna ma ya, eya virya gina Elîr, ona en mezêkî mi vay. O bîniz virna min a, vawya mi lingona, ez erdî û ma erdî, dadîyê miz ha sîyer kena. Va bira qey to binê rind nikişt. Ma enkê noftên yo, ço noftên yo qij ra vaj lingê xo bonc. Dadî babî lemo verdin ru. Ek tu binê mirrê xo tira kerdi se, tu cîgê tira se, dadî babî mirrê xo keno. Tu noftin, tu vaj noftin tu pernoz xo ra, ez tu yo lapat ca verd. Nesne inkê bapîrik ho noftan pernê xo binê tira cîrgî yo. Ma kot in hal, ma otir dî, qij inkê zî, hema ma mê gencê. Ma bî pîl, ma binê genc. Ona bî, hin bî balix, 15 ra pê merdim hin 14, 15 ben balix. Dewond barix bî. Barix mesela ma ra vatê kê Şedon. No des kê ma bî. Kê Musê ra vatê Melehmedon. Yiz herhalde ona no des, des bîyes kê bî. Ona barix barix yanî eyî aqrebê yo bînê virîn. Her barix yo merdim, yo qalî o merdim, onê yo merdim ez cematon rind qal ken, zon qal ha kunc ra yena, dehbo virazin. Mesela babî mi eyî sinasne zon, seg dodib yo dehba giron bibîn se, eg çê dod şeş hot tin merdim dehba bivîjnên se, yo mesela rê rê merdim o qowa kerê, sobna dewond cîyo rem bibîn, in zi merseno, eg çê ponc şeş tin bivîjnên se, yin ra mîyon yoz babî mi şîn dehba kerden pak. Her barix kom merdimik binê qalê pere kena se, ew we ey wekîlê kerden. Bina barix xu ra nivatyen ez a şin iniz yo qerar dono. Ê merdim ya yo gurê do ben, gurê do, eg gurê peron se, yi qîrar dên ci se ewib. Çi qîrar bidên ci se, o barix yi, mîyon barix xud îcabında îmkun, akraba yo yoz, eg çê piyera yers bê se, hunc o merdim xu aya qala yi, o suyîzî nişten ard. Eg pere se, pere dên. Eg xebata se, o barix şîn xebat kerde. Werhasil o trawetê barix başî. Ê merdim çiz qîrar bidên se, o qîrarî erdyen ca. Yani gencê ma otirib. Tabi, mi niva seg, misafir bî hunc ma, heta pîl ma renişte bîyo cemaatid. Vêwe ben, tazîye bena, cemaat kî ben. Esla çî qal nikerdiyen. Bizonên zî qal nikerdiyen. Derheq kêna mi yo şîîr nişti vatib. Tabi verciyo, honc zonim yoz, bina xebere kêna çinîb, dên gul zewecnên, bina şîn kiyet kumik, ome weda se ew mîyerdo. Eyn zaf bî, piyer nîye, otir zî bî. O, ez kênek ra zaf hes ken. Yo kênek eg nenguyîn guynin bise eger, nîye zermina min na, nîye ciger. Ez ti zaf tira hes ken. Arê mi kêneyê xo piyer zewecnê. O seg mi zewecnê, muheqeq sê her dek pek îz binê pê qehriyo tabî. O şiye şima r bon. Eko mi vîyo dosta mi rona newend, înşallah ma sero çimîyo nişikinin. Delalê mi, delalî ê mi. Ti vizyer qij bîya, mi ti kerdyen xo payişt. Îrî yo merdim mi ra kêna weşt. Zonî mi repşî heta warişt û bîyo raşt. Delalî ê mi. Ti çinas kota 18. Zaf bîbîyo vêşo, zerrê mi şî gueşt. Kot mi vîr, dadîyet bi senî bîye tu wena teşt. Sirmê poncasî, eya rej bî şeşt. Vêşo mendo delalê mi, heta saet 8. Cigêrê dadî, delalê babî. Bad vêwîya şû kîya mi bi teng. Ez onî wadê tu bîyo veng. Şû tebera mi paştê xo aznê kend. Zerrê mi bî teng. Ez bermo pê veng. Mi nêzonên delalê mi şayet tu zor ehend. Yo parçê mi tebera mend, teqat mi nimend. Hûn mi nome werişto mi binê wend. Mi çarê xwu na sezde, Allay xwu ri kerd hemd. Cigêrê dadî, delalî babî. Veng dadî tu ome kerdîyan zarî. Ruej têşt tare, dinya mir bî tarî. Adir kot bedin mi, mi estet araq çarî. Mi hesretê tu îşt, zerrê xo en xwerî. Mi nono piyonz werdîyen, mir bîn sê darî. Ez inke çinê wensa, dindon mi bin barî. Mi rar kî şaş kerd, şu zereyê o arî. Delalê mi kîye bîye tu bîyo sê warî. Cigêrê dadî, delalîyê babî. Delalê mi, çîyo ra mepaw şefqet, sê dadî babî. Hurmet bikir, meşkin qelb visirîyo vistorî. Ef bikir delalê mi, bise qusir mîyerdî. Rind bizîne qîmetî yobîno heta pênî. Qijû xwu rind terbiye kir, sê kênê nebî. Rêçê Resûla şirîyen delalê mi, sê Fatîma û Elî. Silê rehm qeyim kir sê pird Palî. Eymîn ra dana binwîş şimar balî. Cigêrê dadî, delalîyê babî. Ez ha tu r duê ken delalê mi tim û tim. Qehr dinya xwu zerra mekir, berdîyo xil. Holî bikir cîranor bê pere û bê pul. Ti dinya ra nivên delalê mi, nîya derd, nîya kul. Delalê mi, ti mir monena yo zerec. Xwu vîra mekir wexta hîsab, nîya şo, nîya ruej. Ti dinya û axret nivên nîya derd, nîya dec. Ti biqehrî se, dadî babî tu ri bin gec. Cigêrê dadî, delalîyê babî, wadê tu diken wîye, yo zereca marî.